Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asón tará beggún? Gom tákiba buli añí acá gorír. Aijjar kelas incállah cúru no óbar age bas ekkán sárttu ekkán hotá asé. Añár uggwá Ruáingga báiye añár comment box or mazé arekkán comment diyé dé. Añár zibá niki channel ya asé, ya soler añár. Íba buli añí 2015 lóti, 2015 lóti kúlli. Ó, kúlli, sói. Lekin kúlli diyálla añár hás nam loiyóre, añár ziyán nam asé, yían loiyóre accíl. Lekin yala añí, háilla, bicí bad din, 2019 or December or 12 tarikká, edin añí nam bodoli félai, nam bodoliyóre añí Ruáingga Teacher hoiyóre di, girls channel en hoiyóre di. Toi ítalla yían bas hoitó sai, ar uggwá báiye añáre hoiyé dé, ar uggwá Ruáingga báiye hoiyé dé añár comment or mazé, añí bicí kucíc goittám añár zibá niki lahja asé, añár hotá asé, íba Arabi no, añára Ruáingga zuban or mazé hoibolla. Incállah, biiznillah, kucíc goijjúm. Bas, zodi añáttu niyoli zagói, añára Saudi or mazé óiye dé niyoli zagói. Niyoli zaile goi, bas, maf gorí diba dé, añí bicí kucíc goijjúm, añára Ruáingga zuban or mazé hoibolla, añár hotá beggún. Taib, yalla, halas, aijja giya gorí. Añáttu niyoli zagói dé bas. Aijjar kelas zibá niki asé, ekka sai faribá tará. Aijjar zibá niki kelas asé íba ki gorí short, yani ki gorí cóñço, eddur lamba no. Baade bicí easy gorí óra niyai, ere zedún hotá asé, añára manúic ot loi miliboiccór mazé, English or mazé añára keéngorí miliyum dé yían. Bicí short loiyóre dahái maijja, incállah, biiznillah, bas. Onóttar age uggwá holom loi, ar uggwá giya loiyóre, kitab loiyóre boi zaigói. Iín asán, cíkita asán óibo dé, gura faindóttu, dhoóñr maincóttu, umor or mazé dhoóñr, hétaralla bicí easy óibo. Kintu gura gura, bicí gura gura. Ziín niki giya ókkol asé, hotá, uggwá maincór loi, naya maincór loi, añára naya maincór loi foila bar milile, añára keéngorí óre hotá hoiyúm dé, keéngorí cúru goijjúm dé añárar hotá híin. How to greet people. Añára keéngorí maincór loi miliyum dé yían. Foila asé dé hello. Ere hotuwán asé, iín bono hono beggún ekku háñti hoi diyum dé, hello, hi, how are you? What is new? What's up? How is it going? Iín beggún ekku mattor mazé óhan hoi diyum dé ekkán ekkán. Yani onóttu ziyán aiyé, ziyán cúndor lage, yían onóttará hoi faribá. Hi. Baade hello. How are you? What is new? Arekkán asé dé, what's up? Íba WhatsApp no. WhatsApp alok íba uggwá app, giya mazé, mobile or mazé app zibá niki hoó, program hoó dé iín, híin no. App alok, duwá A loiyóre aiyé dé íba, baade íba up. What's up? Keén, keén soler híin. How is it going? So, inor jowab óiye dé, I am fine. Añí gom así. I am fine. Thank you. Nofsot, I am fine. Thank you. Cúkuriya. Añí gom así. Cúkuriya. I am great. Ótota añí gom así. I am good. Añí bála así. So so. Yani so so yó dé dóne hoi faribá. Bas, eddur giya no lage, cúndor no lage hoité. Not bad. Yani, bura no, eddur bura no, hál. En hálor babot fusár goré dé, jowab iín dibo dé yían. Are, hello, hi, how are you? Iín to beggúne sine. Keén asó, keén soler zindigi? How is it going? Tinor ekkán ekkán muhtasar, muhtasar jowab inor. Please. Hé, yián óiye dé, what is your name? Ó, tui zodi fusár goré, tor ki nam en hoilé, onor ziyán nam yián hoi faribá, my name is, masalan, Hasan. Añár nam Hasan al Hasan, añár nam Hussein al Hussein, endilla. What is your name? My name is Hasan. Taib, nice to meet you, mane ki en hoilé, yani, tuáñr loi miliyóre kúci lagí. Onor loi miliyóre kúci lagí, en hodi yani, yani, nice to meet you. Yián loi jowab made do, do, tará ne bere, onor loi miliyóre kúci lagí. Yián ódde nofse ekkudilla, ekkudilla hoto, nice to meet you, en hoilé, onor zone, yián or return mane yián hoiba, nice to meet you too. Ekkudilla dinor bas, jowab dibar somot kan too, yián mane hoiba, nice to meet you. Nice to meet you too. Ar bar zabo somade masalan en hole, have a nice day. Tuáñr din, onor din, accha, accha, accha sáte guzorok. En hole, onor ekta juab made, juab dibo somade, you too yo hoi faror, thank you yo hoi faror. Toi, see you soon. Inshallah, hara dekiyum dere, zon zon hara, hara miliyum dere, hara saiyum dere, hole. Okay, see you soon. Ar ekkán asé de, see you soon bodole see you later. Yani hope time bade, inshallah, ekko time bade miliyum ar zon zon saiyum. Bas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar ki gori subscribe goron no forayo. Like, comments or mazé hamaha ki gori ar hamaha hoyo. Ar comment box or mazé ontara to honla lage, ki lage, ar ki. Ar to diya foribo ontarare foson lage endilla, ar das lagile ar ki gori endilla English or mazé hon, hon kisim mai topic saintam. Ar ki gori hamaha comment box or mazé ki gori leki diyo. Shukran. Gunor hoidde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukriya gunor.